MBM kakoi tang kabakba hang abe niu su. Kathai tang tabe preacher pu Reverend Ilungkele, lecturer ETC Jorhat thim apha lo chu phet enwa makhim tang tabe. Ipi na haimo talent display competition chief guest kaloi pa Thenpu Shri Mani Charenamai, former MP Lok Sabha, Government of India teluta kaloi rangkang atha dehi. He All India Radio request program kalai ke tai. Ngena pok chok rau Liangdinpuila request thalo pichu. Chapang Reverend Mairilungbo, Executive Secretary LNBA Manipur. Helun Reverend Kamwang Renta, Executive Secretary Nagaland. CH Ngaoraobui Khongchai, Main Coordinator Sadar Hill Kangpokpi. Reverend Kipgen Namjin, Director Development Department LNBA Aizawl. CH Lubui Haokip, Pastor President Main Department LNBA Oklong. Se All India Radio Thadou program ngai jingjing tao kachai tai. Sai, pawan siak kami jeng gana, August fining Kohima gana, Liangmai gu waraha kasan nking luya. Pawan sai, wanchak sum paphan, nia paisa mangiu tadjabang. Raibaga pakeng ka madu badung. LNBA gu loniabo main conference haisi thainai nchun wanchak kariu nia kimisai loimi sune jiu kadihpiri pabam machanaga dinphuijiu bam mine cha. Siniu mai hina mania muijiu maniara Manipur gu Chief Minister Okram Ibobi niu sikhaijiu bamme cha. Khatdi Liangmai dung khat khattu jusi mui lulojiu program gu pakhangpi manu CH Ngaoraobui main coordinator nai pakang mainiu kanuijiu bamme cha. LNBA gu main conference haisi kadihpiri gasu kadibo arong khatle maksai changi-e chiujiu Shri MLA Z Kikhonbo, 52 AC, Vice Chairman Hill Area Committee haisiniu din madu pajiu bam mine cha. Thainai nchun kola mainiu make gasu Bible bam Matthew la bam gasu taro khomngiu jakha pe pe nia. Jesu khomainiu tiuboga takam kariu nia kiu mali pad baosi dinbo jengniu kadih maira chaban npung, chaban tadui ga npung hao mine cha. Sai, pawan ha kami jengniu waraha ganiu loi mina, mai hina timi pui kui thiululo. Thank you. Kamui ju kane, tuhoi sai serial number 20 haisiniu R Liangkhamba.